Day, hatagi kami di gani duha ka extra nga kalo-kalo nga rice kag duha ka soft drinks. Hoy, Toto, wala kami di kalo-kalo nga rice. Ay, sa kuno kalo-kalo nga rice nga nila. Ka na, tsura ka, upod mo man. Hoy, kulot nga babae, kung ang tsura ko, wala ka lab. Ay, may pakialam bot-bot simo. Excuse me. Ang kagaga mo. Miss, ginapalipat-lipatan mo na ang order namon haw. Gani man, diin ang kalo-kalo rice namon? Hoy, gago, tig-a ulo ka gid, kung humo ka lang bagol. Wala ko di gani kalo-kalo rice, kagago. Pabay-i lang daw siya ga, indi lang sa pasabak ka. Wala kami di gani kalo-kalo rice, migo. Gago ka, tumitlog ka. Cute karon ka lang, papeng, blachip, blachin luka niya. Suksuka na maskara niyo, dasiga na. Ikaw ya Mike, indi ka magduha-duha, palukpan mo dayon na. Ulani niyo dayon bala, bla, para indi na sila kapalagyo. Ulaton ta lang kamo sa salakyan, di wasay lang ang akon. Shit. Kagago simo, Mike, malupok ka na eh. Puti itlog. Sigan ba? Si Buyboy ang puti itlog ya. Hatagi na lang kami da day to sina nga sinugba day. Kagina pa kami da nagutom. Ano na ya gin-order nyo, migo man? Ang gin-order nyo ya indi available sa amon di. Ti ngaa nagbaligya pa kamo nga wala man di gali ang gina-order namon? Ti bal-an nyo nga wala di ang gin-order nyo, diri kamo mangita? Te, ano naman? Wala man di pulos baligyaan man. Didto sa guro patindog sa mais. Eh, malakat lang kami ya. Ops, maayong gab-i. Lagi mo mga gago. Pwede na ang mga isog nyo. Oy, bilat sing ilukan mo nga babae ka nga kulot nga gaga kay busa sungad mo. Ops, ano natabo simo, Tol? Damo lusbot lawas mo. Be, dugangan ta. Ubaw simo. Dasiga nyo da. Wala ta kami, boy. Ah, ah, makikita mo ako sa kalsada with the homies. Kulang kami kasi yung iba hanap ng police. Pilipinas hustler, peso, peso, peso. Mga binayi ko magkakilala, beso, beso. Sabi niya, "Koy, Koy, alam kong busy ka, pero pagkatapos mong magtimpla ng musika,